Jahowa Debata na huhaporseai hami di bagasan goar ni Tuhan Jesus Kristus, ramoti jala pasupasu ma ateate dohot pingkiran nami be di na laho manangihon hata. Amen. Syalom ma di hita saluhutna. Huria ni Tuhanta na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus, hata ni Debata na gabe turpuk jamita Minggu di Minggunta sadari on, dienet ma i sian buku Psalmen 113, mamungka ma sian ayat na parjolo sahat ayat na pasiahon. Songon on ma didok disi. Haleluya. Mamuji ma hamu ale angka naposo ni Jahowa. Puji hamu ma goar ni Jahowa. Pinuji ma goar ni Jahowa olat ni on ro di salelenglelengna. Sian habinsaran ni mata ni ari ro di hasundutanna do sipujion goar ni Jahowa. Tumimbul do Jahowa sian luhut angka bangso, di ginjang ni angka langit do hamuliaonna i. Tung ise ma songon Jahowa Debatanta i? Timbo ibana marhabangsa, hape dipaserep dirina manatap na di angka banua ginjang dohot na di tano on. Ibana paheheon na metmet sian orbuk, dipatimbul do na pogos i sian gambo. Laho pahundulhon ibana top dohot angka raja ni bangsona. Ibana paian parompuan na hol di jabu, gabe ina na las roha mida angka anakna. Haleluya. I do ianggo sahatna. Huria ni Tuhanta na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus, godang do sian hita na mambahen tudosan di parngoluan on. Mangapian mamereng donganna, ala diida gumodang arta dohot sinamotna sian ibana. Anak ni donganna burju marsikola, hasea di karejona, jala pangomoanna dao gumodang sian gellengta. Sangap taida parngoluan ni donganta, alai ngolunta sandiri taetong lea. Molo taida na mora lungun tahilala, ala so boi hita songon na mora i. Balga jala uli jabuna, bidang haumana, adong muse mobilna mansai bagak. Ganup tingki boi mardalani tu luat na dao, manopot tondongna, ndang adong na sungkun. Ndang adong na maol diadopi. Aha pe diigir rohana sai na tulus. Tu dia pe ditahi rohana mardalani boi ala sude na ringkot di ngoluna nunga sai rade. Tagoari do donganta na songon i jolma na martua. Alai aha ma sude na adong di jolma i molo taida jala tapatudos tu Debata? Aha ma na adong di jolma i molo taida na adong di Jahowa? Songon dia ma hinauli ni jabu pinauli ni jolma? Sadia timbo ma pangkat ni jolma di portibi on? Sadia godang ma arta ni jolma di adopan ni Debata? Pinajorjor pe angka tudosan on, ndada na mangapuli diri hita, molo so boi songon angka jolma na mamora i. Alai na paingothon do, asa unang lalap jolma i di angka na lohot di dirina. Taingot ma, adong do Debata na tumimbo sian nasa na di tano on. Huria ni Tuhanta na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus, tangkas do tajaha di turpuk jamita on hinauli ni panindangion sian parpsalmen marrumang ende pujipujian tu Debata. Dijou parende i do angka naposo ni Jahowa laho mamuji goar ni Jahowa, jala dipaboa dia sibonsirina ingkon mamuji Jahowa nasida, laho patandahon hadirion ni Jahowa na so ada tudosanna. Tandi do pamujion tu Jahowa siala pambahenanna. Nunga dipahehe ibana angka na pogos, jala dipaimbar parngoluon nasida sian na hansit tu haulion. Nunga dipauba Jahowa ngolu ni angka na dangol, asa unang marhoihoi nasida siala na sai hurangan. Dihatindangkon parpsalmen i do, songon dia Jahowa ro manopot pardangolan ni angka na badia. Siala haunduhon dohot haburjuon na mangoloi tona ni Jahowa. Ndada holan i, dipatupa ibana do nang halongangan tu angka parompuan na hol, na sai tarpaima di parbue ni bortianna. Molo tajaha angka barita na masa di Padan na Robi, taringot tu parompuan na hol, isarana tumubuhon si Samuel, taboto ma na mansai lungun situtu pangkilalaanna. Andorang so tubu si Samuel, sai ro do si Hanna manopot Jahowa marsinggang, martangiang tu adopanna, mangido asi ni rohana. Nunga nanialeleng ndang adong ditubuhon ibana, jala molo diida imbangna na margoar Peninna naung tumubuhon jolma di si Elkana, singki do rohana. Ro ma nang iluna manetek sian lungun ni pangkilalaanna. Ngolu na mansai dokdok na di adopan ni jolma jala dipauba Jahowa. I do sibingkasi ni joujou sian parpsalmen i. Sumurung ma na ginoaranna angka naposo ni Jahowa. Ndada holan parhobas manang parhalado digoari angka naposo ni Jahowa. Alai luhutna porsea ni Tuhan i. Sude do hita naposo ni Jahowa, ingkon mamuji hamuliaonna. Alani i taida ma nuaeng dia naung dipatupa Jahowa di ngolunta. Jala aha ma sihatindangkononta di sude naung taparsaulihon sian asi ni rohana i? Adong ma nuaeng na ingkon tangkas taida sian turpuk jamita on. Na parjolo, tumimbul do Jahowa sian saluhut. Di ayat na paopathon, dihatindangkon parpsalmen i do hatimbulon ni Jahowa sian luhut bangso, jala di ginjang ni angka langit do hamuliaonna. Jahowa di atas ni saluhut, jala ise ma tudoshon ibana di tano on? Ndang adong. Molo tanangkohi punsu ni dolok, tatatap humaliang, tung uli situtu. Ida ma angka bulung ni hau, angka batu na marhillong na di dolok i. Anotnoti tu toru, nda mansai uli. Ise manompa i? Nda ibana sitompa nasa na adong? Molo bodarina i, tatap ma langit jala ida ma disi bulan dohot angka bintang marsinondang mansai uli. Ise ma manompa i? Nda Debata? Mansai uli na tinompa ni Jahowa i, dao umuli sian na binahen ni jolma. Haulion i ndada ala na dipalohot, alai ala sian hadironna do. Lapatanna, haulion ni ngolu ni jolma, unang ma ala na lohot di daging, alai na ingkon haruar sian dirina. Godang do jolma uli idaon, ala adong na dipangke di pamatangna. Hape pamatangna sandiri ndang apala uli. Alani i do boi taida umuli na lohot di jolma i sian jolma i sandiri. Alai turpuk jamita on paingothon. Dia pe haulion ni portibi on, taida ma ise na mambahen i sude. Haulion ni sude parngoluan i marhapataran siala Jahowa na tumimbul. Molo taida na sangap di tano on, ise ma nasida di adopan ni Jahowa? Aha ma na boi pangasahononna di jolo ni Debata? Ndang dung hea do dos hasangapon ni jolma sian hasangapon ni Jahowa. Somal do tabege jamita mandok sude na di tano on laho salpu. Ndang adong na hot di portibi on. Arta, hamoraon, sangap dohot hamuliaon ni jolma i ndang manongtong. Molo tangkas taboto hajongjonganta di jolo ni Jahowa, ro ma hita marsinggang mamuji hamuliaon ni Jahowa. Molo dung taboto aha pe na adong di dirinta, tapaunduk ma rohanta mandok mauliate tu Debata. So tung adong na mamangke haboionna laho patubuhon hasusahan tu donganna jolma. Na paduahon, timbo habangsa ni Jahowa. Huria ni Tuhanta, sada sungkunsungkun na so pola ingkon alusan dipasahat parpsalmen i nang tu hita, tung ise ma songon Jahowa Debatanta i? Sipata olo do jolma lomos di huaso ni Jahowa uju diadopi hangaluton ni ngolu. Nunga leleng sai mangido pangurupion ibana sian Jahowa, alai ndang dapot dope na hinalungunhonna. Nuaeng taida ma panindangion laho pahothon haporseaonta di Jahowa. Molo didok timbo habangsa ni Jahowa, ndada holan hapeahanna i na timbo, na boi manatap angka na di toru, alai pabotohon hagogoonna sandiri do panindangion i. Sian hatimboon Ibana patupa na ringkot di ngolu ni na niasiasianna. Jahowa do tumimbo sian saluhut jala nasa na gogo ni tano on ingkon unduk di adopanna. Ihut tusi do pandohan ni ayat na paonomhon, hape dipaserep dirina manatap na di angka banua ginjang dohot na di tano on. Hapataran ni pandohan taida di diri ni Tuhanta Jesus Kristus. Nunga ro Ibana sian banua ginjang tuat tu portibi on, laho patimbulhon angka na dangol, asa boi sumuang hamuliaon ni jolma i. Na patoluhon, amang inang, Jahowa pahehe na metmet dohot patimbul na pogos. Huria ni Tuhanta, tangkas do panindangion ni angka na porsea taringot tu pambahenan ni Jahowa tu angka na metmet dohot na pogos. Godang patik dohot uhum na mandok ingkon marpanarihon tu angka na pogos. Sian i do boi taida beha Jahowa mangondihon parngoluan nasida. Na metmet i ma angka na so mardihadiha, na sopot so marama so marina, na so ada arta. Jolma na masuk tu horong ni na metmet dohot na pogos, jotjot do gabe diparhatoban angka na mora. Dibahen nasida mangula, alai ndang dilehon upana ia so holan otik sipanganon. Molo marsali pe na pogos, ingkon adong do na ingkon pasahatonna songon singkat ni na sinalina. I do umbahen mago sadasada na lohot di angka na pogos i, isarana ulos na ingkon pakeonna molo ngali ni ari. Marsiak bagi do parniahapan ni angka na metmet dohot na pogos dibahen angka na mangalului arta sian dalan na so tama. Alai Jahowa ndang dipasombu nasida mangae marsingkor siala hametmetonna i. Dipatimbul do nasida asa unang sai tungki dohot tumatangis. Jahowa do na mambahen nasida marsangap. I do umbahen didok parpsalmen i, Ibana pahehehon na metmet sian orbuk, dipatimbul do na pogos i sian gambo. Boasa sian orbuk? Ala angka na metmet i dapotan dalan ni hangoluan, dalan ni ngolu di pinggir dalan pamolusan, manehenehe pangurupion sian angka jolma na mamolus. Hona orbuk do nasida ganup tingki. Songon i do nang na pogos i, dipatimbul sian gambo, ala ingkon mangula nasida di hauma ni angka na mora, i ma angka na maduma. Huria ni Tuhanta na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus, mansai godang halongangan binahen ni Jahowa tu angka na porsea di padan na robi nang nuaeng. Nunga dilehon Anakna Jesus Kristus mangunsat hita sian na hansit, na lea dohot na ingkon mate ala pangalaosion. Hita hian do na ingkon mate siala dosa i. Alai ala asi ni roha ni Jahowa, dipelehon ma Anakna bahen singkatta tu hamatean. Di ngolu ni hurianta pe naeng idaonta parbue ni barita na uli i. Andorang so dijangkon halak Batak barita na uli, di bagasan haholomon do ngolunta. Alai dung sahat barita na uli i, gabe boi do hita mandai na imbaru dohot na tabo di parngoluanta be. I do na taida nuaeng, nunga tarpasupasu hita siala dipatimbul Jahowa. Ra boi do tubu sungkunsungkun tu bagasan pingkiranta, boasa adong dope di tongatonga ni parngoluanta angka na metmet dohot na pogos, songon i nang ina na hol sahat tu ujung ni ngoluna, na so dipatimbul manang na so diaturihon Jahowa do nasida. Siat do tu pingkiranta rumang ni sungkunsungkun na songon i. Alai taida ma, naung tangkas dipatupa Jesus Kristus, dijamitai Ibana do angka pardosa, alai ditulak do haluaon na binoanna i. Ndang sude pangidoanta dipasaut Jahowa, alai tabereng ma di bagasan haporseaon dia sangkap hatuaon na naeng bahenonna di parngoluanta. Di na lam dokdok tahilala angka na masa di parngoluanta, sipata ndang siat tu pingkiran angka na tadalani siala maol ni parngoluan i. Gariada tahe boi do lam moru parsihohotonta di Tuhan i. Taida ma huaso ni Jahowa na patimbulhon parngoluanta. Di banua ginjang pe Ibana, ditatap do hita di parsorion ni ngolunta. Amen. Martua do halak na tumangihon jala mangulahon hata ni Debata di ngoluna siganup ari. Amen.